और पहलवान, कई बात है, घणी बॉडी शाडी होने लगी। का रे गट्टू, काले करपा हाँकवा आई जा मारे खेते। अरे, काले तो मूं दूसरी जगह जई रो करपा हाँकवा यार। पेला केतो नी यार, मारे काल की हाँ वई गी ने। का रे गट्टू, हर साल तो मारे यां किरो करे करपा तूने। ये जोर के यां कई देख ली तूने? अरे, मूं काले मांगू दा, दवा सांटवा लग्या था खेते वणा के। तो दवा सांटी ने वणा ने कियो के काले करपा पे भी आणो है, पया एकटा दूंवा मूं पसे बाद में। ए ना, ना, इतरू नी वेगा हो। थू नी आई रो तो थारी जगह दूसरो जणो करवा मारे करपा बले। और हाल तो मांगू दा के वही करपा में दो जणा की जरूरत पड़ री है। मली क्या रिया? थी होदी लो थाके हिसाब थी। का रे पहलवान, तू नवरो ज है का नी? का रे दो एक दन आई जा कोनी करपा में? ओ प्रभु दा, ये बॉडी शाडी करपा सलावा बले नी वणाई कटे। पहलवान आदमी है मूं, मारे काम करपा अरपा ती, मूं तो मारे घरे नी हाँकूं। अरे, थाने आज तो कही दियो, काल थी की मत दीजो। के कुश्ती उश्ती करनी है तो मूं बुलाई लीजो, करपा अरपा बले नी आऊंगा मूं। ठीक है, नी करपे तो आगे पूछू कंती। का रे प्रभु, कणे होदी रो, कई सही रो थारे? अरे काकसा, जो मारे काम है वो थाका थी नी वेगा। थी बगले हटो, मो जणा होदवा दो पेला। ए मो बता कोनी, अशो कशो काम है जो मूं नी करी सकूं? ना, ने तो खरो खरो वई रो है। माई माला में काम वारा है थी। करपो हाँकणो काले, सालो, हाँकी दोगा? का रे प्रभु, तो शरम आई री का रे? 80 साल को ऊपर को आदमी हूं, मो करपा हीरो कर तू। मारी जवानी में खूब बैल के हंडे करपा हाँक्या मैंने खूब। अरे हाँक्या तो मूं करूं, मारी जवानी में, मारे आगे आगे क्यों हो रिया है? अरे मो जणो होदवा दो बके। ए प्रभु, ए ऊ देखी ले, जिप्यो आई गयो है, वने पूछी ले, ए ऊ नवरो ज है काल को। का रे जिप्या, ए काले करपा हाँकवा आई जाएगा मारे कुड़े? अरे आई तो जातो प्रभु दा, पर मूं वहाँ आपणे सुक्का दा कोनी, वणा के हंडे मकान के काम में जाई रो यार। ए आई जा, दो तीन दिन की बात है, 400 रुपया दूंगा दन का। मकान के काम में कतरा दी रा रहेगा वहाँ, उनका डबल रुपया दूंगा। ठीक है, आई जाऊंगा काले। और करपा में कुण आई रो थाके? का रे जिप्या, और थी थारे एक काम, थो तो थारो करपो हाँकणो है के? ए कोई आगा कोनी तो थाती दो करपा थोड़ी कह देगा यो कोई। अरे बा, थी बोलो मत यो, मूं तो हंडा ही की रो, और कुण हंडो रहेगा? आखो दिन वातां करवा में हंडो तो सावे के? अणी बले पूछी रो मूं तो, मोई माला में, करपो तो एक ही ज हाँकणो मो। ए बेटा बाप, ऐसे कारो पीरो मत वे, तू बताई दे, और कोई नजर में वे तो बुले लूं वने, हंडो रहेगा थारे। अरे, मारी शादी देखा वणी पीरिया है, पूछो तो। अरे, वो डेरी तो यार। ओ बा, अरे वणी पीरिया है फोन लगाओ, फोन, अंदर के पास नंबर है नी उनका। पूछो तो वने, के प्रभु के यहाँ करपो हाँकी देगा कई। ए, लगाऊं देख फोन। हाँ, घंटी जई री है। हेलो, कुण, पीरिया बोल रियो के? अरे पीरिया, ए, अणी प्रभु के यहाँ काले करपो हाँकी देगा कई? करपो नी हाँके धरती। अच्छा, जुगाड़ सलाएगा। पूछू देखां ने। का रे प्रभु, वो पीरियो की रियो करपो नी हाँके वणती, तो जुगाड़ सलई लेगा वो। बुले लूं को वने? अरे जुगाड़ तो मूं सलाऊं हूँ बा। बा ठीक है, मूं हाँकूंवा करपो। बे जसो मल्यो जसो सही। की दो वने आई जाय काले। ए पीरिया, ठीक है, जुगाड़ सलई लीजे बिटिया बाप। आई जाजे, बात मत बगाड़ दे मारी। हाँ, अरे रुपया 400 पूरा देगा रे हो, जुगाड़ सलई रो, गादी पे बैठो तो पया कम थोड़ी देगा कई। अरे पूरा, अरे पूरा कसूरी गवाड़ देगा, चा पई देगा। हाँ, हाँ, ठीक है, आई जा। काले आणो, काले, आज नी। ने पामणा, एक जणा की और जरूरत है। कुण आगा, कमेंट करने बताओ मो। हाँ।